Nengah, ada kéngkén jeg tumbén ngenah. Pasti ada masalah né, oh. Dalang itu sing mungkin mesuang icang ajak Nengah yéning tanpa ada masalah. Béh, nani jeg bungut duur méja dogén. Apa ento, Ngah? Jeg pas. Aduh, kalau nani jeg cara nyongcong tanah dogén. Apa buin to? Cocok. Jeg apalah masalahé jani, Ngah? Masalah biasa aja cara kebutuhan sehari-hari. Apa ento? Mieg ngajak kurené jumah. Yéning awai tusing man mieg mirip tusing luung pules nyanan petengé. Aduh. Kedék nani. Pidan dugas man meroyék membangun di kota ngajak timpal sih kéto. Man kéngkén to? Sabilang inget dogén ngajak kurené jumah jeg langsung mecucun jalér mecuat mulih. Ngujang? Apang man dogén ningeh kurené ngomél. Aduh. Yéning bos mara ngomélin kola di tongos megaé, mat bat kenyat keras ngemang petau, kola jeg berpikir dalam hati. Apa pikir? Asané mirip jelékan tur nyakitan munyin kurenané jumah, nah, jeg kebal asané jani tekén munyin omélan nak. Kecuali kurené. Apa masalahné, Ngah? Apa suba telung bulan macermin Jawa nganggur. Pegaé tusing ngelah. Ah, bukan, Ngah, liunglah gaé. Yéning icang nakon tekén kuren Ngahé, oranga. Oh, Beli Nengah Ceplos jeg pules dogén gaéné. Oh, Beli Nengah Ceplos jeg bengang-bengong dogén gaéné. Dibi sanja takon icang kuren Ngah masih orang. Oh, Beli Nengah Ceplos jeg landang-lindang dogén gaéné. Ngomong-ngomong, megaé dadi setrika jani, Ngah? Ah, nas bedag megaé penerikan orang nani. Kéto suba luung dadi nak Bali, Ngah. Jeg makejang kegiatan tu madan gaé. Sangkal da paling ngalih gaé. Ah, to mara omongan nani dogén. Sakéwala kebutuhan idup kan tetep majalan. Jani ngelah kuren dogén nyak dueg ngalih pipis. Oh, kuren megaé di luar. Sing, jumah ia megaé. Megaé apa jumah to? Medagang tipat, medagang és? Sing. Man mulas patung, mulas toko? Masih tusing. Man dueg ngalih pipis ento? Oh, dija engkeban pipis jeg bakata dogén. Di durin télévisié bakata. Di duur lemarié bakata. Di samping pintué bakata. Dija jang bakata, kan dueg adan ngalih pipis. Aduh, jeg cara bajak laut ngalih harta karun asané. Kan beneh suba, Ngah. Dalam keluarga iraga harus membagi tugas. Nengah kepala keluarga, kuren bendahara. Apa ngomong-ngomong bendahara nah, ada empat benda di gumi. Satu, benda padat. Dua, benda cair. Tiga, benda gas. Man nomor papat? Bendahara. Kéngkén to? Benda padat hanya bisa mencair. Man? Benda cair hanya bisa menguap. Terus? Benda gas hanya bisa menghilang. Man kalau bendahara kuren jumah? Kurené jumah jeg bisa mencairkan, menguapkan, lan menghilangkan. Aduh, kéto sing maksud icang, Ngah. Artinya kebutuhan keluarga sehari-hari kan nak luh kan yang ngatur. Kéné suba nani tusing nawang perbedaan nak muani ngajak nak luh. Kéngkén binané? Pria membeli yang dibutuhkan. Man? Wanita membeli ialah kebutuhan. Ah, maksudné? Yéning kola mabelanja kan apa yang dibutuhkan. Sakéwala kurené jeg mabelanja dogén kebutuhan hidupné. Tekitang kurené, péh. Icang dogén ngajak kurené hampir setiap hari ngemang bekel anggon kebutuhan hidup. Tiap hari? Hampir setiap hari. Di telun hampir kebang. Di puan masih hampir kebang. Dibi masih hampir kebang. Tunian makenyem dogén kuren mirip lakar nagih bekel, jeg kapamaluin pesu ka rurung kalin kelakar ngalingah. Wadah, nani mai mengkeb né. Berarti saja nak orang, oh. Manusia terlahir dari tanah dengan sifat watak yang berbeda-beda. Ah, kéngkén maksudné? Manusia né demen ngomél-ngomél, terlahir dari tanah sengketa. Aduh, manusia né demen ngardi orta aéng-aéng serem-serem, lahirné tanah kuburan. Manusia né demen ortané sombong tegeh-tegeh. Lahirné tanah daratan tinggi. Yén nak luh demen belanja dogén, lahirné Tanah Abang. Aduh, sajan masih, Ngah. Icang mengalami kéto. Ulian kurené jani apa-apa dibeli, dadin icang jumah jeg apa-apa dijual. Lah, waduh, nani nasib nani jak kola. Ao mirip, Ngah. Sakéwala, tusing cang ajum kurené padidi nah. Tusing cara jagung gedénan ati, utawi mataluh nyuh sombong. Kéngkén to? Ada masih kelebihan ia dadi somah, ané ngaran somah. Tusing pocol dadiné pidan ngajak nyama braya jumah ngidih ia selat tukad, bani jani ngajum tekén pisaga dajan delodan. Kéngkén to? Apa ia jeg dueg masak. Oh, artiné urusan dapur jeg ahli. Maksudné apa ia dén ja pegat masak dogén. Kéngkén to? Yéning kola ngorain, "Luh, mu ateh pianak sekolah mu." Saut iba, "Masak waké dogén terus." Kéto abetné, orin mekelin pianak masuk, "Masak waké dogén terus." Oh, jak dueg masak, makejang pragat tekén masak. Aduh, sangkalné ada tiga hal yang paling banyak di dunia. Apa dogén to, Ngah? Satu, bintang di langit. Dua, pasir di pantai, sangkala karaosan abias pasih. Tiga, alasan wanita, jak lebihan alasan mirip dadi menteri kehutanan dogén. Cak mentol alasané. Tusing ngerti tekén numitis hidup ngelah kurenan. Cara benang suba kadung celeban, jak sepait empedu rasané. Jak mara tawang belangé. Apa ja pagat mesiat, merebat, miang dogén ngajak kurené. Memunyi lantas saling kenyat, saling keras, saling dengkik cara perlombaan dogén. Ah, ento pertandingan adané. Ngujang kéto? Ané madan perlombaan ento, madu, sakéwala masing-masing. Lan mungkin waktu dan tempat berbeda. Dengan tidak langsung berhadapan sama lawan, sangkalné ada lomba megending, berpuisi, dan lainnya. Men kalau pertandingan? Pertandingan langsung berhadapan sama lawan, sangkalné cara sepak bola, bulu tangkis, dan juga lainnya. Ah, kalau perlombaan suba adané, ané tusing berhadapan langsung. Di kéngkéné kola di paon nengkak-nengkik hadap kelod. Kurenan kola di balé gelar-gelur hadap kaja. Ento kadén suba termasuk perlombaan kenyat munyi dengan tempat berbeda dan tidak berhadapan langsung. Oh, kéto. Di suban lantas nyak adung lan akrab, peteng-petengné mara pertandingan dimulai. Aduh, sangkalné, sakéwala ané madan perlombaan kéto, menang lan juarané kan ditentukan oleh juri. Melénan ngajak pertandingané langsung tepuk kalah menang juarané. Men, kénkén maksudné to? Di kola perlombaan miang ngajak kurenan sih kéto, ditentukan perdamai oleh matua. Matua suba nuturin. Sakéwala pertandingan peteng-petengné mara tawang kalah menangné. Men nyén biasané menang kalahné? Kurenan menang. Sakéwala kola kalah. Berarti bener cara nak orang sih kéto. Perbedaan nak tondén ngantén, nak suba ngantén, lan apa buin suba ngantén makelo. Kénkén to? Yéning tondén ngantén, ané luh demen berbicara, sakéwala ané muani ningeh dogén. "Kayangné ngajak mbangun kéné nyak, Wi?" Oh, kéto bané luh. "Kayangné ngajak berbisnis kéto nyak, Wi?" Men suba lantas ngantén, ané muani demen berbicara, sakéwala ané luh ningeh dogén. "Kayangné ngajak ngaé usaha kéné nyak, Luh?" Kéto bané muani. "Kayangné ngajak ngaé saham kéto nyak, Luh?" Men suba lantas ngantén makelo? Di suban lantas makelo ngantén, ané luh lebihan munyi. Ané muani masih lebihan peta. Men nyén jani ningehang? Pisaga. Ah, nas bedag. Pisaga mula pendengar setia, Ngah. Profesi dadi pisaga mula banyak nawang satua, cerita, story, Ngah. Pidan sih kéto, dugas icang madamar di abing matunang ajak kurenané jani. Men icang nawang informasi kurenan uling pisagané, Ngah. Suka duka jelé melah makejang tawang ajak ia, Ngah. Ah, to oknum raosné. Tusing makejang ané madan pisaga kéto. Nah, kéto lah, Ngah. Men dibisané, ngujang masih miang ajak kurenan, Ngah? Apa lén basangé layah, kola di maceki kalah. Masalahné? Apa kurenan kola jak sing ada mendoai kola apang menang? Kan ajep menang apang jaya. Ngujang Betara ngajak kompromi. Bet pradé Nengah menang lakar inget jak Betara. Jak di kalah orang Betara sing suéca. Ngah, bet pradé Nengah teka sik to. Suud maceki, mamotoh lan majudi ané lénan. Semasih kurenan Nengah jumah, majujuk tungked bangkiang. Lén mata cara kedis keberné tegeh. Apa? Keklik nelik. Ngomel ngomong lantas, "Nu inget mulih, nu inget mulih." Tur misi nuding-nuding, ento tusing kéngkén, Ngah. Ngujang sing kéngkén? Né penting munyin Nengah lebih nengkik, gedé, kenyat, keras. Yéné ngidang kanti bergema ke seluruh dunia. Apa orang bolo? Men kéngkén? Kétoang dogén, kurenan nengil siep. Kéto. Ao, ané paling répot, ané paling takut jejehin. Nengah lantas mulih suud maceki, kurenan Nengah tepuk matimpuh nyakupang lima di pelangkiran kamar berdoa, "Ratu Betara, titiang tan nawang ring dija kuren titiang mangkin, sakéwanten Aratu sané pinakuni. Sadarkanlah ipun mangda malaksana ring margi sané becik. Icén kerahayuan mangda atas perlindungan Aratu." To mara répot. Ngujang kéto? Kan sing mungkin Nengah samping lantas langsung bareng berdoa, "Aratu dorin, Tu, diolas, Tu, please, Tu." Sing mungkin, sangkalné hargai seorang wanita. Karena wanita makhluk paling sakti. Paling sakti? Tawang kesaktian anak luh dija? Dija? Di pekejitné. Oh, di alisné. Pekejit. Ento suba di alisné. Pekejit, paha kén jit. Ah, nas bedag. Isin masih kéto, Ngah, apang sing tegang. Sakéwala saja, Ngah. Sangkal Ida Betara Brahma, saktiné Ida Betari Saraswati. Ento mawinan kesaktian penciptaané madasar antuk sastra kaweruhan, dalam kurung ilmu pengetahuan. Men? Betara Wisnu, saktiné Betari Laksmi. Betara Siwa, saktiné Betari Parwati. Sangkalné muani luh, purusa pradana harus menyatu. Hidup iraga kadén ulian muani kelawaning luh. Kéngkén to? Jiwa iraga meraga purusa, muani, badan iraga meraga pradana, luh. Yéning tusing menyatu jiwa dengan badan, nyén ngorang hidup? Men nyén ngorang? Nyén sing ada. Sangkané liu oknum seorang pria kehilangan kekuatan setelah ditinggalkan seorang wanita. Kekuatan seorang wanita nak luar biasa, Ngah. Ento sebab lampahan parwa wayang Ida Sang Pandawa sakti ulian kasih sayang seorang ibu, Dewi Kunti. Daya kéto. Men? Sang Duryudana masih dadi kuat di perang Brata di suban mapaica kapin seorang ibu, Dewi Gandari, berupa penglihatan mata. Sakéwala ulian putran tusing ikhlas dengan hal ento, ané ngaénang menutupi sebagian paha dan terjadi kelemahan Duryudanaé. Kadén di satuan Sang Duryudana mati ulian kepukul bagian paha. Saja. Sangkané cang sayang dengan kurené, Ngah, setiap hari cang selalu mengatakan, "Iluh, Komang cantik manis, adi ané paling jegég, buka didian." Kéto ngorin kurené. Ao, orang jegég didian. Artiné pedidi dogén tepuk jegég. Yéning kumpul ajak luh-luhan i lénan, ilang jegég ia. Ah, nas bedag, buka bikul ngutgut sambil ngupin.